Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz. Iya. Bulan Sappara minne dia. Punna kamma itu paregenta ka katte kan cara dicini' bulang. Biasa injo nikana je'ne-je'ne Sappara. Ante kamma injo nikana, Ustaz? Ada pernah saya baca, memang ada keterangan, ya. Tapi sebenarnya tidak ada amalan khusus. Karena punna bulan Sappara beng, mae tau je'ne-je'ne palloara batompa. Bukannya tena tu nulangngere anu, Baruga Sipakainga. Iya, mae je'ne-je'ne mae ri tamparanga. Iya. Kemungkinan karena kita di sini di pinggir pantai, sehingga mae je'ne ri tamparanga, jari tanjo mae ri gununga. Mungkin jenteng mae ri anua, ri air mancur ka, air terjun, ah. Secara umum mandi itu perintah. Perintah agama. Kita disuruh untuk membersihkan diri, tetapi punna mengkhususkan angkana bulan Sappara pinaki je'ne, itu tentu tena nannaba. Iya. Yang kedua, punna nipinawangi siagang keyakinan yang bisa mengganggu akidah, tentu kodi tongi. Iya. Jari teaki pa'niakki injo ri atekatta angkana ada kelebihan-kelebihan khusus. Ri bulan Sapparaka, karena nanti bulan maraengangi ri mata tongi. Iya, nakana ngapa na nakke tena nanipaje'ne-je'nekanga? Iya. Tapi kamma-kamma anne tenamo. Iya, tena. Tapi bulan Sappara, pokoknya 1 minggu. 1 minggu suara'ki intu ilau' ri Tanjung Bayanga atau kemae-kemae. Iya. Jari, sambalu, tenamo nakamma riolo. Iya. Kan anjo riolo kurang inji pinikana tempat rekreasi, tempat refreshing. Iya. Jadi, pa'jari minjo nia' satu waktu untuk refreshing. Sainjo sesudah, sebelum Sapar kan Muharram. Iya. Ianne Muharranga oleh orang-orang dulu sebelum dakwah anne menyebar, kammanne, kamma-kammanne suara'na injo dakwaya, jai tau angkana bulang bambang. Iya, jari tena naero'. Tena naero' a'lumara. Bayangkan punna sibulang tau manna sulukang para lakkenga battu angkana taero'. Iya. Apalagi la'lampa bella. Lappasaki bulang Rumallanga, iaminne nipa'jari anu kira-kira. Iya. Untuk meluapkan kegembiraannya, ka tenamo na'lampa mange-mange. Iya. Nah, kamma-kamma anne ka dakwah ini sudah jalan, nasseng ngasemmi tau angkana bulang Muharram nganjo teai bulang nilarang tau a'lampa-lampa. Iya. Jari punna bulang Muharram naki lampa mae je'ne-je'ne apa, teamaki mangkeng bulang Sappara. Iya. Ya, kira-kira seperti itu. Iya. Jari sambalu, siapa tahu ero'ki telepon. Iya, ka se'reji jalur se're anne jalur. Hanya lewat Iya, hanya lewat telepon. Telepon. Iya. 830644. 44. Ustaz. Iya. Punna injo biasa pala' doangangki terus nibacang Fatihah to matenta. Iya. Antekamma injo punna to tallasaka, kulle tonja nipamacang Fatihah? Iya. Nakana Nabita sallallahu alaihi wasallam, "Afdalud du'a alhamdu." Sila'bi-la'biri'na injo pappala' doanganga alhamdu. Jari punna nibaca injo alhamdu, alhamdu itu maksudnya surat Al-Fatihah. Iya. Dia boleh dibaca untuk tau muteranga, tau tallasaka, tau garringa, tau leburanga, pokoknya apa saja, tergantung apa niniakkang. Punna niniakkangi misalnya tu pa'risi battanna, niniakkang kubacangi Fatihah barang tettereki nai' leburang, insya Allah nibacangi Fatihah, nituikkangi, insya Allah mari. Ya, atau niniakkangi lappakkaramulaki ambangung balla. Iya. Ya, barang bajiki dalle'na setelah masuk di rumah barunya, boleh dibacakan Fatihah. Iya. Iya. Iya, kan biasa punna tiba-tiba injo tatti'laki ri nyawaya, "Iya, anakku tene paeng ri balla." Iya. Kupappala' doangangi deh, nampa kubacang Fatihah. Iya. Iya. Kulle di, Ustaz? Kulle dibacakan untuk orang yang masih hidup. Pokoknya punna tena kiassengi apa lakubaca, ne Fatihah saja. Kita baca Fatihah. Iya. Baji'mi sambalu, 830644, Baruga Sipakainga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Battu kemae inne? Nia' anjo ero' pakkuta'nakang. Tabe', battu kemae inne? Battu kemae inne? Battu ri mana tu dengu, Alusu Daeng Ugi. Nai? Alusu Daeng Ugi. Alusu. Oh, Alusu. Bagian Daeng Ugi tu arena. Pasti Alusu inne. Alusu. Sama, Pak Ustaz. Iya. Sikamma anjo punna nia' ana' lolo sambatera, na tena punna ripammolongang bembe. Iya. Apakah kulle anjo ripammolongang bembe punna nia' kamampuanta? Oh, iya. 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 Oh, tena nakipammolongangi bembe? Tena tena pa nicaru-caru. Tena pa nicaru-caru karena tena pa passadiaan. Tena pa, nampai umur 45 allo. Iya. Iya, sama tuh cucuku, nampai kira-kira 6 bulan, makna nalahirki. Oh. Ya, mai kirong sijana pa motere'. Oh. Yang dua nih, anak lolo, kulkas, kesusahannya. Iya. Oh, jadi ini moterang anak lolo? Iya. Oh. Dua nih anak lolo ceritana. Ini anakku, dia cucu. Oh, anak lolo ngaseng? Iya, iya. Oh, cucuna sagang. Iya, anak cucu. Iya, yang dia cucu aku. Baine? Baine, dia 6 bulan na dilahirkangi. Oh. Tapi sempat dia mai' sijang. Ah, nampa moterang. Iya. Punna anatta? Iya, anakku umur 45 allo. Oh, 45 allona. Burane baine? Iya, baine ngaseng. Baine ngaseng. Apa maka tuli pakkutanangang nih? Mana tau jenis kelaminna, apakah bembena ji nipakkutanangang? Iya, turut berduka cita, Deng Ugi. Waalaikumsalam. Salam, tele barakat. Iya. Kan dek, kupakkutanang apa kan dia waktu kelahiranna. Iya, Deng Ugi. Jadi, ya, pertama kita tentu turut berduka cita. Iya. Passarena anjo Allah Ta'ala tena nasallo napadongko' ri katte na nalle motere'. Iya. Yang pertama, akikah itu hukumnya sunnat muakkad. Jadi, bukan wajib. Diminasai nipolongang bembe, nisare areng, nampa nigoncing u'na. Iya. Pada hari ke-7 kelahirannya, atau pada hari ke-14, atau 21, atau 28, atau hari apa yang kita mampu, iya, selama dia masih hidup. Ya, jadi akikah itu untuk orang yang masih hidup. Iya. Punna ternyata tenapa nasempa' niakika, na katto nyawana, ya, lappasaki anunta, tugasta katte tutoaya. Tena naniakikaimo. Tidak usahmi lagi akikakan orang yang sudah meninggal. Iya. Ya, punna erokki angkanangi injo kabajikan anunna anatta injo ka nangaimi muri-muria apa, daripada kipolongangi bembe yang sebenarnya sudah tidak ada karena akikah sudah tidak ada untuk orang meninggal, bajikangngi injo pammalli bembea kisumbangi. Kisumbangkangi mange ri masigika, mange ri pesantrenga, nampa kikana mudah-mudahan kodong ianne na'jari injo anaka, ya, tapi dari segi dosa kan tidak ada dosanya. Iya. Dia sudah aman. Iya. Jadi, yang tayang kini. Iya, iami malah akan melayani kedua orang tuanya nanti di dalam surga. Iya. Jadi, kalau saya sarankan, jangan maki. Iya. Hakika. Termasuk itu yang baru lahir, sempat, iya, bernapas sedikit, baru meninggal. Iya. Tetap tidak usah diakikakan kalau dia sudah meninggal. Iya. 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 Begitu, Deng Jipa. Deng alusu, Deng Ngugi. Alusu Deng Ngugi. Iya. Iya. Telepon, iya, selanjutnya. Baruga Sipakainga? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Kontak Inden. Ah, iya. Iya, Deng Limpo. Iya. Iya. Ini begini, kamanne, Pak Ustaz. Iya. Iya, ente kamma, Deng Limpo? Anjo Na'bita kammaya ledek. Iya. Ya, na jai callai. Iya. Entah agama, artinya entah penganut agama Islam sendiri atau orang kafir. Orang kafir. Yang saya mau tahu, Kak, injo ero' kuasseng, anjo tong pakammai Na'bita napakkanai nakana orang buta huruf dengan orang miskin, karena katanya itu dia tidak sekolah, kemudian dia miskin, untung karena dia beristri dengan orang kaya. Ah, iya. Ya. Bagaimana mi nanti di hari kemudian itu orang yang mencela begitu Nabi, iya, Rasulullah? Ya, itu saja, Pak Ustaz. Iya, iya. Iya. Orang. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Anjo Na'bita, kalau pertama rong, kenapa Nabi ya disebut dalam ayat itu ummi? Iya. Ummi itu artinya tidak pernah sekolah formal. Na'bita tena nangisseng angngukiri, tena to nangisseng ammaca. Iya. Apakah berarti Nabi bodoh? Tidak. Itu Na'bita tena nangisseng angngukiri, tena nangisseng ammaca sebagai bukti perlindunganna Karaeng Allata'ala, ka lannarimai inne wahyu. Na'bita akan menerima wahyu dan akan menjadi nabi terakhir yang mengajarkan wahyu atau firman Allah bernama Al-Quran. Jari sekaligus kinjo menjawab tuduhan orang-orang kafir yang mengatakan anjo Qur'anga Na'bita appare' kale-kale. Iya. Nabi Muhammad appare' kale-kale, antekamma batena Na'bita appare' kale-kale, nangngukiri lagi tangngisseng. Iya. Punna ebara' Na'bita ngissengi maca, maka akan ada tuduhan bahwa Quran itu adalah imajinasina Nabi Muhammad setelah membaca buku-buku filosof yang lalu. Iya. Jari anjo Al-Qur'anga, Bapak, Ibu, saudara-saudari yang saya hormati, iya, matahingana ceramah sekanne. Anjo Qur'anga asli, otentik, tena pikkirang rupa tau antama'. Kan jaimi anu ri sebelumna, iya, filsuf-filsuf, filosof. Mulai Aristoteles, Plato, apa. Iya. Tapi buku-bukuna injo, bate ukiri'na injo tena nale'ba' nibaca ri Na'bita, karena Na'bita tau tangngisseng ammaca. Iya. Ya, jari lanikana jai injo zamanna Na'bita jahiliyah itu orang pengarang sastra. Karya sastra, puisi. Na'bita tena nangisseng, ka tena nangisseng ammaca. Sehingga apa yang napabattu Na'bita dari wahyu Allah benar-benar lannying, murni, tena campuranna bahwa itu adalah firman Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, apakah Nabi orang miskin? Ya, tidak. Na'bita injo turunan bangsawan, iya, tokoh Quraisy. Arenna injo bapakna nikana Abdullah, itu pengusaha. Bahkan beliau meninggal dalam perjalanan pergi bisnis. Iya. Ya, meninggal di Madinah. Kemudian yang kedua, kakeknya Abdul Muttalib itu tokoh. Abdul Muttalib lah yang bertanggung jawab secara turun-temurun menjaga sumur Zam-Zam. Iya. Nah, menjaga Ka'bah. Jadi dia itu yang bertanggung jawab sama sumur Zam-Zam. Abdul Muttalib anta'galaki koncina. Iya. Tidak mungkin nisare kewenangan kammanjo punna teto berpengaruh. Jadi dia tokoh orang Quraisy, itu Abdul Muttalib. Ada omnya Na'bita ulang tahungi, nammolong 40 kayunna onta. Iya. Jadi Nabi itu keturunan orang berduit. Keturunan orang Abu Lahab. Abu Thalib, Abu Thalib anjo purinanna Na'bita, itu punna lampai bisnis, lampai naerang daganganna, puluhan bahkan ratusan ekor onta berisi dengan barang dagangan. Jadi Nabi itu bangsawan, bangsawan Quraisy, kemudian keturunan saudagar. Iya. Ya. Kemudian setelah itu moterangi manggena. Moterang tongi amma'na. Niparakaimi ri purinanna Abu Thalib, seorang bangsawan. Iya. Kemudian nampapi ca'di Na'bita na danggammo. Iya. Umur 12 tahun sudah dibawa ke luar negeri. Kemudian seberikutnya menjadilah karyawan pada perusahaanna Siti Khadijah. Begitu menjadi karyawan, ternyata baji' ini Na'bita, iya, dia jujur dalam menjual. Karena itu karirnya semakin berkembang. Diangkatlah menjadi pimpinan dalam perusahaan itu. Kamma-kammanne bahasana direktur utama. Jari anjo Khadijah komisaris. Iya. Otomatis direktur utama tentu tinggi gajina di antara karyawan. Jadi beliau menikah itu Na'bita maharnya 1 miliar atau 100 ekor onta. Karena memang yang menikah ini direktur. Iya. Direktur. Jadi Nabi bukan kaya setelah menikahi Khadijah. Tapi Nabi memang kaya, karena beliau yang mengembangkan perusahaannya Siti Khadijah. Iya. Kemudian menikah, cuma sesudah menikah, harta milik Nabi dan milik Khadijah itu dipakai untuk berjuang di, iya, jalan Allah. Ya, iya, dipakai. Bagaimana yang menghina Nabi ri allo ri boko, ri lino tong lagi na tenamo tampa'na. Iya. Dia akan dikecam, dia akan dikucilkan, termasuk oleh agama yang dianut. Jadi begitu, cuma tidak usah kita membalas caciannya. Iya. Kalau dia mencaci Nabi kita, jangan kita mencaci nabinya. Iya. Ya, jadi kasingkan begitu. Sama jaki. Jadi tidak boleh, iya, kita mencaci. Hukumannya di dunia jelas, kemudian di hari kemudian juga jelas. Itu sudah pasti. Jadi, iya, Na'bita itu bukan orang kere, bukan juga orang hina, beliau keturunan bangsawan. Iya, anjo ka mungkin nikana kere ka menjama ri, iya, Siti Khadijah. Atau penampilannya juga, iya, biasa-biasa. Tapi beliau bukan orang miskin. Cuma beliau menghabiskan harta miliknya dan milik istrinya untuk jihad, berjuang di jalan Allah. Iya. Kamma-kamma anne jai tau, sitojenna tena nakalumanynyang, cuma ero'naji nikana kalumanynyang. Ya, la'busu'mi nigese' kartu kredika, nipappalakki sumbangan ri Baznas, tena nanyumbang. Ya. Jari gayanaji. Nah, makanya kita harus mencontoh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim. Iya. Ya, sekian 7306 apa, Pak? Assalamualaikum, Baruga Sipakainga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, denjinne, Pak Ustaz. Ye. Baruga Sipakainga. Baruga Sipakainga. Ye. Iye. Sehat-sehat jaki, Pak Ustaz, denjinne? Ye, alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, iami niminasai denjinne, Pak Ustaz. Ye. Ero'ka rong akkuta'nang anne, Pak Ustaz, denjinne. Akkuta'nang maki. Atera pa nikuta'nang areng. Battu rate ri Cikoang. Apa? Iya, tahu. Sama sekali, Pak Ustaz. Iya, Kak. Iya. Ya. Iya, kabar sahabat kita rakyat sarangku, Pak Ustaz. Iya. Bah, alhamdulillah. Iya. Ka paling selalu tau mendoakan Ustaz punna antama ri pasara'. Iya. Insya Allah, deh, Pak Ustaz. Iya. Kutana dong, Pak Ustaz. Iya. Kutana maki. Nagappai jinjo pa'mai' bajikinna bapakku siagang ammakku, Ustaz. Ya. Punna. Mange ri taua. Nipareki injo naung agadang, sanna' ni anunna naung. Sanna' nibutuhkanna injo naung tanana, de, Ustaz. Iya, iya. Ini pareki kekkese, Ustaz. Oh, nampa tampa'na tu toata? Iye. Iye. Na rua injo, rua injo naung tampa', Ustaz. Iya. Iye. Ingka. Apa natarimaiji kamma-kamma anunna injo, Ustaz? Oh, ri kuburka? Iye. Iye. Kammo terami, Ustaz. Iye. Ah, iye. Ingka tena jaki keberatan. Kita enak, kare keberatan, kata passarang, dan jenis. Ah, itu bajina. Tu cocokmu ka jintu keberatan. Nakupakkarang apa ini, Iya, iya. Kangen. Iya, pala-pala kiri gang. Iya, iya, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tena ta, baji' pakkaleanna inne, tena jadi keberatan. Keberatan. Cocok mukanya deh. Nakana, "Balisiki injo sengena tu udah keberatan." Kuana kan cuma mantongki. Iya. Selama barang itu milik orang tua, kemudian dipergunakan di jalan yang baik, iya, untuk misalnya tanah, terus niwakafkangi, nihibahkangi untuk menjadi jalanan umum, maka pahalanya sampai kepada pemilik lahan tersebut, dia sengaja, dia tahu atau tidak, dia masih hidup atau sudah meninggal. Iya. Jari tu toata anne, Daeng apa kanne rate ri Cikoang. Iya, iya. Edi. Jadi Pak Edi, ya. Mas, tahu. Mas Edi. Ya, Mas Edi. Yang penting jangan Edi kepanjangan anu, Dokter Yusuf. Itu tidak bagus, Ki. Ejakulasi Edi. Dini, ya. Itu Edi Tansil tidak bagus, ya. Ejakulasi dini tanpa hasil. Ya, jadi anaknya yang menyerahkan, anaknya berpahala, tu toana gappa tongi pahala. Iya. Jadi, jangki gugatki kembali. Iya. Ya, jangki. Gatingka, anne alloa dipassareangi, muko digugatki, jangki. Tidak boleh itu diambil kembali pemberian. Puru-puru singkulu' gitu, ya, kan? Punna singkulu' aja puru-puru baik, kan punna ulunna. Anjo tu toa riolo kakale, ka punna le'ba' nipassareang naero' nialle nakana puru-puru singkulu', jari tena tau malla' kana-kana baju la'bu lima ja. Iya. Coba nakana puru-puru uluko. Tena motoro ngalle apa-apanna. Jadi, teaki. Jadi, begitu, Pak Edi. Insya Allah orang tuata, iya, dua nadapat pahala denjinne. Iya. Pahala karena hartanya dipakai untuk kebaikan. Yang kedua, pahala karena punya anak soleh. Iya. Ka punna taia ana' sole, inai lampassareangi jari agang. Iya. Na manna pa'metere' kaliang pakkamma-kamma anne nganuji. Oi, kamma-kamma anne matu-matu. Nipare' kilapa', nipassewangi. Nampa, ajari doang. Nampa tepung ya pata tampa'. Kaya tonji maeng joreng. Ada parkir-parkir ji ro anjoreng. Le'baki injo naisseng kana nipake lapa' napassewangi. Battui PD Pasar annagi, nakana mi inne PD Pasar menyerobot. Padahal ia, ia menyerobot. Jadi begitulah kira-kira. Iya, Baruga Sipakainga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, battu. Iambos denjinne. Iya, ngapaki? Apa kabar, Pak Ustaz? Iya, alhamdulillah. Pak Erwin. Iya, alhamdulillah. Iya, injo ero' kupakkuta'nangang denjinne, Pak Ustaz. Iya. Iya. Angngapa injo pakelonga sipa'gana nakkulle injo nasarang pepe'-pepeka ri Makka? Iya. Injo pepe'-pepeka ri Makka, apa injo battuanna, di? Oh, iya. Pepe'-pepeka ri Makka. Lanteraya ri Madinah. Madinah. Nakana, nakana parombasai. Iya. Baranta. Anu, takabbere' dunia. Iya. Iya. Saya mohon penjelasan dari Ustaz, Iya. ATM, banyak kupahami arenta. Iya. Ustaz Ashar Tamanggong. Iya. Iya. Ka le'bakki kucini' sikali wattunta anrinni ri BTH, ri anunna Pak Haji Halim. Oh, iya, iya. Kucini' jaki. Iya, alhamdulillah. Kita sempat masuk karena jai dudu tau lalang, jadi tena kuntama jabat tangan. Oh, iya. Ya, punna kicinikang mo injo tettereki mae, iya, anu, nani anu. Iya. Ka jadi, biasa itu jadi barakka'na punna, coba kamu saya kira caranya. Itu dulu, Pak Ustaz. Iya, iya. Iya. Mudah-mudahan Ustaz ATM diberi kesehatan selalu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kisilangngere' sa'ra terus. Iya. Iya, amin. Insya Allah. Kungai nakke kammayana kungai. Iya, iya. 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 Karena saya itu pernah belajar dari Tajul Khalwatiyah. Oh, iya. Iya. Jadi saya kira itu dulu, Kemaeki, nganu, kemaeki pilajara' anu, ri Tajul? Ri anrinni, ri apa nih, Ren, ada ri Gowa, eh? Ri Pa'bangiang. Renganna, Bolangi. Oh, iya. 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 Jadi, saya kira itu dulu, Pak Ustaz. Iya, ini. Iya. Nah, mudah-mudahan sehat selalu. Nah, kuakhiri dengan ucapan, Iya. هدانا الله وإياكم أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Iya. Ya, jari, apa sih pada pokoknya? Kelonna pepe-pepe. Oh, iya. Maka, Ustaz. Itu karena kan yang mengetahui ini pasti yang bikin ada jinnya. Iya. Tapi dimaknai itu cahaya. Pepe-pepeka ri Makkah, lanteraya ri Madinah. Itu. Ya Allah, parombasai. Nata. Nah, apa jo? Ya, apa? Natakabbere' dunia. Jadi, digambarkan itu pepe-pepeka ri Makkah sumber cahaya. Ya, di situ, ka anjoreng minjo Na'bita lassu', iya. dan di situlah wahyu turun di sebuah bukit nikana Jabal Nur. Iya. Ya, punna katte ri nikana bukit-bukit, punna ri Makkah nikanamo bulu'. Iya. Ka irate ri Makkah manna kamma ja balla' tinggina nikanaja bulu'. Iya. Jabal Rahmah njo kira-kira kurang lebih sama dengan rumah lantai dua. Iya. Ya, tingginya. Tetapi disebut ni jabal, gunung. Kemudian dari situ berpindahlah Na'bita ke Madinah. Iya. Nikanamo lanteraya ri Madinah. Lanteraya, iya. Lantera itu lampu. Lampu, iya. Ya, iya. Jadi sama. Sampai sekarang Madinah disebut Al-Munawwarah. Ya, nur yang memancarkan cahaya. Parombasai, iya, syiar, sebarkanlah syiar ini. Iya. Ya, natakabbere' dunia, dunia. supaya seluruh penduduk bumi ini mengakui keagungan Allah. Kan punna ma'marramo tau takabbere', "Allahu Akbar," berarti dia mengatakan Allah Maha Besar. Iya. Jari pepe-pepeka injo ri Makkah, jangan sampai ajaran Islam ini mati. Harus menyebar. Iya. Ya, niparombai. Ya, anjo paromba bicara anuna kan rumbu, akar katanya sama. Ah, tena intu maena rumbu pallua, berarti tena harapan. Ini paromba injo dinyalakan, disiarkan. Ya, kira-kira seperti itu. Ka tena mina dennai ampakasingaraki kammaya, jadi terpaksa Ashar Tamanggong mami. Iya. Iya. Iya, assalamualaikum, Baruga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz Baruga Nagamai. Iya. Iya. Battu ri warakkang mae di? Warakkang kemae? Warakkang mae ri Tinumbu. Jaintu warakkang. Sampi' balla'na Daeng Kanang. Sampi' balla'na Daeng Kanang. Iya. Apa kareba, Ustaz, di? Iya, alhamdulillah. Iya. Nange pakkuta'nang. Pa'lungang anne ansimbang. Iya, tena, ya, kagolingang. Pantaran jamai. Pantaran jamai. Iya, minjo gana kagolingang jintu simbangki biasa tau. Kurang, kurangi tau massing ta'se're na kamara'. Iya. Ka beserki. Iya. Iya. Jari lanre injo beser kodong nakanamo injo bura'nenna Asep, sabarko Asep, naka marah-marai mama'nu. Nakana, "Pole langa," nakana, "Saya tidak marah sama Asep, saya cuma marah sama bapa'na Asep." Jari nakana Asep, "Tidak marahji mama', mulai kuantarko pigi mama'nu." Iya. Ustaz, ini anu, masalah sambayang Jumatka, Ustaz. Iya. Kana-kana hadese'na anjo Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Iya. Punna nai'mo katteka ri mimbaraka, tea' mungkin nia' Katteka. Iya, katteka. Punna nai'mo katteka di mimbaraka, tea' mungkin nia' akkana-kana tau ri lino. Nai-nai tau kana ri lino, tau-tau kana-kana ri lino, tena nagappai pahala sambayang Juma'na, Ustaz. Nakukucini punna dibacamo katobayya, katteka Ustaz nai' ri mimbar, kajayangang kucini akkaluru pantarang, cari-carita ri anna masigika. Berarti tena nagappa najayangang injo pantarang mae na lalang mae ri masigika, Ustaz. Iya. Kamaya masigi' lompoa, tanggi kappui, kamaya masigi' lompoa, kamaya biasa tuh di lorongku, Ustaz. Biasa sabangiji lalang na pantarangiji carita. Apparumbu kaluru. Antekamma anjo Ustaz hukunna? Berarti tena nagappa, Ustaz, di? Iya. Iya, injo paling Ustaz, pangkanangku. Iya, iya, iya. Iya, injo paling Ustaz. Paling penjelasanna Ustaz. Iya. Pengertianna. Terima kasih, Desore. Iya, iya. Hati-hati selalu, Ustaz. Iya. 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 Jari, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, untuk Desore, jo Na'bita, ada salah satu hadis, apabila khatib sudah berada di atas mimbar, memulai khotbahnya, tea' mako nia' akkana-kana lino. Yang dimaksud dengan akkana-kana lino adalah berbicara kepada tetangga duduknya. Iya. Ngapa injo riolo na nakana Na'bita teako ni akkana-kana lino, toko bicarai, karena satu-satunya alat komunikasi waktu itu adalah melalui mulut, bicara. Iya. Kadde nia'mo handphone, maka handphone juga alat komunikasi. Berarti selain abbicara, ammaca tau khotbah na a'balasa' WA, itu juga membatalkan pahala. Karena sitojenna bicara tongi, cuma melalui tangan. Iya. Ya, bayangkan punna anjo ka bicara lino berarti tena langngereki rate ustazka. Jadi punna mala baca WA nampa nakana, "Iye, iye, iye." Ah, itu kan berarti dia lagi Berkomunikasi. dengan dunia luar. Makanya, termasuk menerima telepon, WA, SMS, membaca Facebook ketika khatib berlangsung, ya, pasti itu juga membatalkan. Ya, tapi katte menyiarka tidak, karena justru katte nibaca ni SMS-ta. Iya. Ya, jadi, Karena khotbah kan bagian dari rakaat, bagian dari sholat Jumat. Oh, sholat, ya, Jumat. Itu bagian dari sholat Jumat. Iya. Makanya kita ini dipauang injo. Jari punna pantara cari-carita, kama' pi tau na antama, jelas dia tidak mendapatkan pahala sholat Jumat. Iya. Jadi ini, nakke injo punna maca khotbah denjinne, Iya. pembukaanku injo kan, ya, iyamini harus kreativitasna anne khatibka. Iya. Ya, punna anne mae nia' khatib allanggaraki anne acaraya, gi, mudah-mudahan jari pahala jari anjo. Iya. Ya, nakke kukanamo, alhamdulillah, syukur kita kepada Allah karena kita hadir. Kita ini manusia pilihan. Kenapa? Di saat orang lain masih sibuk dengan pekerjaannya, kita sudah berada di dalam masjid. Iya. Kita adalah manusia pilihan. Karena di saat orang lain yang ada di masjid masih sibuk dengan handphonenya, kita sudah mendengarkan khotbah. Iya. Tettere' ngaseng injo kucini' napantama ri kucikanna handphonena punna kana kamma ma' injo. Jadi menyinggung halus saja. Karena kita ini manusia pilihan. Di saat orang lain masih sibuk, kita sudah hadir memenuhi panggilan Allah. Kita adalah manusia pilihan. Karena di saat orang lain masih sibuk dengan handphonenya, kita sudah duduk khusyuk mendengarkan khotbah. Jari sementara nata'galaki handphonena, takkintaki. Nampa nabuno tettere', nampa napantama ri, atau naboliki naung ri dallekanna. Karena masa macami tau khotbah na masih sibuk dengan HP-nya atau WA-nya. Iya. Iya. Kamma injo, Desore. Iya, jadi dosa, dosa besar. Tapi punna misalna kamma nakke kaga, rua agangku, kutegurki kono. Mari-mari mo. Coba caritai. Toko caritai. Yang Yang menegur dengan ditegur itu sama-sama cerita. Oh. Dua-duanya batal. Oh, iya. Ya, iya. Apalagi punna nia' rampi'na kana ikau salah tonji ka carita tonja kau nutegurki. Salah tongi. Pakai mulut boleh, sekedar mengingatkan. Oh, iya. Karena teko giatu ni tempai. Ah, kamma injo. Jadi jangan mengeluarkan kata-kata. Iya. Sagang tujuh tallu nol enam apa-apa, iya. Assalamualaikum, Baruga Sipakainga. Baruga Sipakainga. Iya. Iya. Bakkeri Cikoangnya. Iya. Cikoang? Iya. Nai arenga? Denyorong. Denyorong. Oh, Deng Nyorong. Iya. Iya. Nia' kupakuta'nangang anjo. Apa intu mae pakuta'nanta, Deng Nyorong? Anjo, nia' tau tinja' to. Ammolong sapi. Iya. Apakah akkulle injo nakanre injo daging ada katin? Iya. Oh, ammolong sapi injo tau tinjaka? Iya. Mingka kulle tonji nakanre injo tau tinjaka sapina? Iya. Napolonga? Iya, kulle tonji injo nakanre dagingna. Oh, iya. Iyaji injo, Deng Nyorong. Iya, iya, anjo, aduh. Iya. Oh. Ikatte tinja', Deng Nyorong? Jai. Oh. Tena kutanang angka punna katte, siapa iya naki? Laki Iya, siapa lagi, Pak? Siapa laki molong? Iya, terima kasih, Deng Nyorong. Iya, kamar ganggu, Nyorong. Oh, iya. Karena punna bukti ja cari watangku, kupamolong, misalnya. Oh, iya. Iya. Karena Iya. Mari. Iya. Mari, jadi. Mari. Iya, makasih, Deng Nyorong. Iya. Jari, inti kammanya. Ada beberapa hewan disembelih yang haram dimakan oleh, yang tidak boleh dimakan. Pertama, orang yang meninggal, iya, kemudian diniatkan disembelih, diniatkan untuk kurban, ahli warisnya tidak makan. Oh, iya. Diserahkan semuanya. Kemudian yang kedua, binatang yang dipotong disembelih untuk diniatkan berhala atau untuk masuk kemusyrikan, itu haram dimakan oleh semuanya. Kemudian binatang yang disembelih karena nazar. Iya. Ya, iyami anne nakana Deng Nyorong. Tinja'. Punna lulusuka, lammolonga jangang sikayu. Molong maki jangang, tapi tea katte kanrei. Ya, tidak boleh dimakan oleh orang yang bertinja'. Mingka, iya, punna aganna ja tau tinjaka boleh. Iya. Jari, ibarat ka agangki anne Deng Nyorong ere, iya, jinne to. Iya. Na napa'butti injo tinja'na aganna, iya, kipauangi kana nia' tongang intu agangku ri Gamasi. Ya, erangi naung mae. Ya, tenaja nangapa punna teaja injo tinjaka. Iya. Jari injo tinjaka, jangan. Ya, tinjaka itu tidak memakan apa, hewan yang dipotong karena nazar. Iya. Nah, injo pabangku samalo ri sagang 730 anang papa. Iya. Baruga Sipakainga. Iya. Iya. Assalamualaikum. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Battu rawa tu, battu rate inne? Battu rate, 35 di Gowa. Oh. Tena ka gassing nakke, sala rekeng, sala apa anjo, Google Maps-ka? Sengki deh. Oh, Pak Ustaz. Iye. Yang jenis. Orang cantikna tau appalantikang anne, Ustaz. Oh. Nasa. Ah, iya, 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 iya. Iyaji kamma, oh, Pak Ustaz. Iye. Antekamma anjo tau punna nia' napakkanai, kana kamma, kamma, nakita na kamma, kamma, iya, antekamma, iya. Oh, napakkanaiki kamma, nampa tenaki kamma? Iya. Oh, iya. Kamma, iya. Iya. Terus hanya kukana, kukana tena kukamma. Tapi nakana, tena percaya, Kak. Oh. Tena percayaki kana tenaki kamma? Iya, iya. Tena percaya kana. Iya, sanging nakana tong kammaki. Kamma aku. Jadi, sanging nakana kammaki, nampa katte tena jaki kamma. Tena kamma. Mingka ringapanna nakana kamma? Kamma-kammanna to. Iya. Berberanne. Oh, iya. Kamma-kamma. Nia' nalange ka, Oh, nia' tau nalangngere akkarakamma injo, iya, kana kammaki anne, padahal tenaki kamma. Apa ya sana gara-gara na kammaki. Nampa sangita kamma-kamma, na tenaki kamma. Nah, nampa ikatte kasa kamma-kammata ja. Jadi, bukanna, Iya, larroki. Engka taji deng kamma kana kamma. Iya, tapi larro nakke. Iya. Kana. Inai arenna injo kana kamma deng kamma? Isse kana are keren. Oh, nico, utang je mai isse kana ni are nyetto. Iya. Tau Ustaz. Iya. Apa kata ya, saya pakai. Nakke na tama tomma, ngapai? Iya. Taua. Jari kana passammi deh, kusaraka mere tala. Ada mere tala passammi. Iya. Karena Allah Ta'ala sing nasare anu. Iya, jama-jamang. Rita kamma-kammaya. Jari, jama-jamang jari kana passammi deh, pada deh. Iya, iya, iya. Iya. Pamari jekka dia, toh? Iya, daripada sakamma-kammata nih dia. Iya, Pak. Ini tiba-tiba bagaimana tuh, berdoa, iya, berdoa, oh, iya, tidak. Iya, sinampe pani, iya, bagaimana itu? Iya. Kita kan makin bersikap, di. Iya. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Diteruskan atau putus? Iya, jari, punna tena nakikamma na napakkanaiki taua kamma, tea maki larroi ka tena jaki kamma. Punna kammaki, tea tommaki larroi ka memang kammaki. Jari, tena nakipusing. Nakke intu punna nia' ampakkanaya gammara, tena ja nakularro. Punna kagammaraka. Nakana tau tena nakugammara, tena toja nakularro kamanna nakana tena gammaraja. Jadi begitu ji. Tena bagi pusing dulu. Ya, jari, intinya punna nia' injo, punna natuduki tau ri kammaya na tena ri kamma, itu namanya menuduh. Iya. Dan itu dosa besar. Itu jadi namanya fitness. Iya, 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 apa sih ngaranna? Ya, fitness. Fitnah. Nah, kalau itu kita mampu melewati dengan baik, sabar, maka insya Allah, Allah akan memberikan pahala. Carana injo pahalaya adalah dosata nalle injo tumpakkanaiki kamma, iya, nampa pahalata, pahalana kisareangki, iya, nasareangki. Iya. Jari, pakammaya. Iya, injo tu pakammaya, tu kana kammaya. Ya. Jari, pokokna tea maki anui, punna ri kamma-kammaya inni assaro kana kamma, nampa tea naki kamma. Tea maki. Ka tena jantu naminra, sakamma-kammata jantu. Iya. Ya, tea maki. Manna pendeng kamma kana kamma. Iya. Ri kamma-kammaya anne. Iya, tea maki larro aja singka jari besere, iya, sing. Iya. Iya, teaki. Kamma-kamma anne, corona lagi nisawala niatasi, apalagi, iya, punna katte jallo. Ya, jari, punna ada orang menuduh yang tidak benar, ya itu dosa besar karena namanya fitnah. Iya. Jadi kalau seandainya lagi kammaki na nacaritaki taua, itu namanya gunjing. Gunjing. Atau bicara Mangkasara'na, carita ri boko. Iya. Dosanya itu carita ri boko sama dengan makan bangkai saudaranya. Iya. Nah, inja pa sambalu ri 830644. Assalamualaikum, Baruga. Tea maki pikkiri injo. Ya, tau kammaya. Tau kammaya. Ya, karena katte tena ki, ya, kamma. Kamma. Iya. Punna tu paing kamma. Ika. Ka nganu minne ri kamma-kammaya wattua. Iya. Ya. Jari, sambalu, mari kita doakan Ustaz, mudah-mudahan beliau tetap sehat bersama keluarga. Iya. Supaya selalu nia' wattunna untuk ansareki pencerahan, iya, ri acara, masih ada yang tunggu nih di Baznas ini, oh, jam 6 lewat 15, 16.15. Iya. Terima kasih, Ustaz. Iya. Salam untuk keluarga di rumah, salam, iya, untuk keluarga besar Baznas. Sehat dan sukses ki. Iya. Nakipalakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi